Hello, müilante wangne Jisu Khrista yayang hate salam jeine tamnang. Ni shipo video ne teman hakia. Hao orak jeine yan nama hipak mei yao jeine müilante Kahwang te menyong falak jangnang. Tini ato hat ni Jisu Khrista yange wani teman kemjing tepei yok, teman ship chima yok, youth service chima yok, devotional chima yok, ba teman haka ngaipu chuan ja pei won. Hüyangpoi yui mong jang ma, yui nok nok sa ma, yui iyan ma, ato Jisu Khrista yang hi pu hani ba meng yin ba müilan haka ngonang she tinglang nang ni müilan haka ngo she to wangne jeine tamnang. Te wangne menyong fapu ngaolan ja to i nang hatüo frontline workerlan, doctors, nurse, new NGOslan, new studentslan, üshene yui kahtalan ya ni lak jingne shangne toilang ya wei. Namante yong mong mei nang. Ni yong namante jam lui mong meipu. Hatüo namante jeine tamnang. Naman jingne hipak lei bi yup nang Kahwang namante hilak pantampu ilak. Ni Kahwang ai namante paolak she tinglakpu namante hatüo hilakpu jeine tamnang. Tini te janga pu hipak mong ba teman sho nopu. Tan iwanpu hatüo ngao müilan fei tam mahan ünang. Müilan yuppu kempu fei jeilak ni müilan müiman jaklak müiman taolak she tinglakpu hatüo jeine tamnang. Tüo teman fei yup kenang. Wang tang chao bayan Kahwang nang müiman pu, nang kan pu, ni nang pao pu nang halan teman. Kadongpu chuan ni meipu kaiya, nang kemjing tepei yok, ship chima yokpu chuan ja pei nang. Hüyangpoi tini üjang ha pu hipak mong ma hakia social media kaiya teman hangi ba nang awang tam halak jingne, haki hipak yalak jingne pei tam nangki nang te yilak ba menyong fanang. Hatüo üjang ha pu hipak mong ma üba yui kan ma aoshine yan no yapoi. Nang yaha chao teman tang mo ümyanga, nang shipshi teman tang mo ümyanga, nang wong teman tang mo ümyanga, teman te müiman yong ya ga yosa. Nang ma pu wong yoa, Jisu min ma yup nang tana she üba nang mo ngai yo. Amen. Tüo tini müilante question ja tong hünang. Hatüo wang ba müilan yong ma jei kei. Teman-e tini yonge i peipu jang nang. Anu teman yong chat ne mengpu. Hatüo hangi shima kahta ümei, kahta ümeng alam ne teman-e i nang. Matao teman te tong hüpua, kahta ümei she nang hangi di i, kahta ümeng she nang hangi di i nangki. Kahta ümei ao hi, kahta ümeng ao hi shi. Hatüo nang jam tai nyao ya. Kahta meng han Genesis chapter 1 verse 27, apong ja ling ta fei mei nyit ma teman yang inang. Kahwang-e teman ling ngaipua, i lipu ma. Creation, hangi ba i lipu image of God, teman kawat a leng hatüo create ne mengpu jang inang. Kahwang-e hangke inang shi Kahwang-e. Kahwang-e hangke o nang i. Ichi kama Kahwang-e ao hili nang shi. Hatüo menjing ok ya shina nang jei kaiya, nang nao kaiya, nang shemnyu kaiya, nang nyu nang pa kaiya. Ünyu kahtalan kaiya hatüo i lipu mengeya shina tai mengeya shina Kahwang hatüo leng ngaiyangki. Yang witini teman-e lei hi wante kahta ümei ümeng ma li ngaipu jingne teman-e yong ümeng tai kempung inang. Even society te teman-e jam-a lei yi ha hatüo wante Naga society te teman lei hi wante political background, religious background, nyu hangin ni chi yawe teman hatüo lei hi wante. Ngao ting ilak nui nyam nyam shipu chuan ja teman nang ne pei ngenang. Ütu kahta shunang ichi kama tüo tini hatüo ilak a yong shunang shete yawe hatüo ngao ting ilak nui yokpu chuan ja. Ngao ting ilak nui nyam nyam shipu chuan ja teman pei ngenang. Shaoshan nyu, shaoshan palan ne she teman ipu. Pastors-alan, trucks ha meng tai ke müngenang. Woi nyu woi pa yonglan, hak palan-a halan meng tai ke müngenang. Hüyangpoi, hang ya hak palan, toi palan. A halan Kahwang shaoshanlak jingne, khung woilak jingne she ka tuk mi wa teman yonge hakia lei jeipu teman hatang inang. Kahta ümei ne ilak ya ümeng ne ilak shi hatüo teman-e yonge wongpong ja she teman-e yonge teni teman te pung inang. Hüyang ba hatüo teman jing business je. Teman-e muang o Americalan-e Iran ne pu sepai yong ja ke pütuyangki. Ünyu Osama bin Laden teman-e shingnang, Saddam Hussein teman shingnang. Hatüo kahtalan-a teman-e terrorist üyonglan, Islamic country mepu shemengpu kahtalan, hatüo iman mepu yange terrorist-a ngaipu she teman-e, imante kahta ümeng ne iyangki, yange toi wünyangki. Hüyangpoi teman-e iman üyin te jam lei wante, aopu iman toiyapei, iman country shongpu jing i kahtalan sapyangki, yange i kahtalan-e ite yonge ipu, hatüo ngeyangki teman-e. Hatüo kahta ümenglan te teman-e yonge Kahwang te ütinglakpu shinlakpu kahtalan ütam ja ngeyangki. Abraham Lincoln teman-e shingnang, hangke lipu she teman-e iya kahta ümei ninang, Americalan iya kahta ümei ne i kaiye independent taopu hatüo ja she i teman-e ngeyapoi. Hatüo kahtao kep toyangki. Mahatma Gandhi independent, freedom peipu hatüo ja she teman-e hüyange kahta ümei ninang, hüyangpoi Mahatma Gandhi hangke lipu she kep toyangki. Mahatma Gandhi teman-e yong kahta ümei ne taipu, Mahatma Gandhi te kahta ümeng ne taipu ütam ja ngohyangki. Kahtalan te teman-e hatüo kahta ümeng, hatüo kahta ümei she teman-e judge ne menglak, teman jing business yeje hatüo Kahwang-o, Kahwang toishao-e ngohnang. Kahwange ling ngaipu-a moilan kahta ümei ne lingyangki. I lipu me ling ngaiyangki. Tüokhei ma teman-e linglak toishao-a taikenlak. Teman-e linglak-a jahei ja phei tai ishilak. Ütu kahta ümei, ütu shemnyu shempalan-a kahta ümei Kahwang lipu ngohnang she teman-e kahtalan te moilan taikenpu phei leitangpu. Hüyangpoi i meng yahpei, i mei yahpei hatüo ite judge ne menglak-a, hatüowa Kahwang jing toishao-e ngohnang. Tüokhei ma taikenlak, jahei ja te tai accept ne menglak, hatüowa teman yong wongpongyang. Nang te tenyih kahtalan ütam me nang te kahta ümeng ne leiyapoi, kahta ütam ja nang te yonge kenpu ngohnang. Üte kahta ütam ja yong mengpu ne, ütam ja no üte yong kenpu ngohnang. Hüke lei jeipu kahtoknyu ünyu yonge teman ine yokpu tüokhei ma kahta te teman-e ümeng ne yetai longpong, hüyangpoi moilan Kahwang lipu me üjoi üyong, toiha waha, hapa, toipa, lanshe Kahwang lipu me ling ngaipu ngohnang. Tüokhei ma teman jahei ja taiken-a wangne. Ephesians chapter 5 verse 16 iyang ngohnang. Hipak ümei sak-e sanya, sa aji. Hipak ümeng peikiki, hipak ümeng-a, hipak-a ümeng ngohnang, wangnyak ngohnang she teman-e ipu ngenang. Tenyih teman tangte peipu juan ja te leiwante, kahta phei wao wepu-a ütu ne, kahta phei shepu jimlak-a ütu ne, khümjing te peilak no hei, ütu ja ne teman ngepu ngenang. Hüyangpoi teman hangke shikem yanyilak i, noksa me hangshin ne ngoh, noksa kahtalan phei teman ngohpu ja hei yanyilak, teman hatüo nge ok ngohnang. Tüokhei ma hatüo hipak ja peipu kaiye, teman-e hipak mei saklak wongpong. Ünyu hatüo hipak me teman-e Kahwang jingne hipak mei saklak yong wongpong ngohnang. Tüokhei ma moilan-e jam me tai she tailak wongpong ngohnang. Hipak lepi teman-e ipeipu ja, hanghe shi kema, shemnyu shempalan numan yopnok te hangne yepeiki she tongwante, yonge shangshipu jingne no, ünyu nyupalan no, ünyu ünyei ükao palan no hüke yangki. Noksa shangshipu kaiye, chingshao me ngoh yeshupu jingne, office te tailak ne ngaipu jingne, business hang toishao te tailak ngaipu jingne, yeji kema youthlan-e school te hipak lepi tailak ngaipu jingne, no coaching class yeji kema hatüo study shangshipu jingne, yukam jing te pei ye-ok she. Hüyangpoi tenyih teman tangte, nang studies ne menglak wongpong yenang, nang office yenang, nang school te tailak wongpong yenang, nang khümjing te noi tenyih yepei te oklak. Hüyangpoi nang noksa me chinga, free ne nang hatüo ngohtüoh she tampu juan ja peiwante, nange hanghepa ngao ngainangki tenyih nang te, hatüo nang te nang jam tongya. Nange hatüo hipak ükeng me Kahwang jingne hipak pha oklak jiya, hipak sak oklak jiya, hatüo yong wongpong ja ngohnang. Kahwange teman tenyih hatüo juan peipa warning ja phapu ngohnang. Teilak jingne, teita ngohlak jingne phapu ngohnang. Tüokhei ma hatüo juan jam teman-e, noksalan pe hipak ünyei wün kei, nyupalan pe tao tenyih yupa, nang ha, nu nang sheko, nu ninok noksalan phei, tenyihpu hipak me nange, hipak yong meiye wünyange, hipak yong meiye yahyange, taikenpu, Kahwang phei fellowship teiyahpu hatüo teman-a hatüo ngohlak wongpong yang ünyu hatüo hüke ngoh kei. Hipak jajang japu ne teman-e tamyang ha tenyih teman tangte peipu hipak. Ünyu chilalan jingne, PUBG me, yeji kema, hanghe games mepu tenyih teman-e hatüo no hipak lep ye, yeshipe teman wangnyak wangngai wünpu ngohnang. Hango yeji teman hatüowa jonlak wongpong, social media teman-e jonlak wongpong hüyangpoi, nang hüyange tao teman üyin mengpu ne hatüo yemeng angpu. Hatüo games kaiye social media kaiye nang üyin jingne hindrance ne meng, yemeng angpu. Hüyangpoi hatüo te hipak pen yapoi, hipak ütan ja Kahwang phei nang hipak spend ne mengyange, Kahwang te tongpu phei, Kahwang te yoppu phei, nyu noksalan phei hipak nang jepha kei, nyupalan phei nang hipak spend ne jemeng kei, nang je nang naolan phei nang hipak jeya kei hüyange. Hatüo hipak teman te free time ngohwante noi, Kahwang tangte pei yokpu ne mengkema, ngainyih nang Kahwang tangte peilak-e yongwanlak ja. Hatüo jajang japu juwan ja me, nang jingne she yong freedom Kahwange pha tampu. Hatüo tenyih teman tangte peiwa teman-e toishao-e yeling okpu, yoi üyin jingne yong opportunity üyong ja. Kahwang tangte peilak jingne Kahwange pha tampu ngohnang. Meiyange lang yemanpe, meiyange yemokpe, meiyange complain yeman, yenangpe, yenyampe, noksa me chingha ngohyange, nang Kahwang te hipak phalak yong wongpong ne ngohnang. Tenyih noi nang Kahwang te hipak yepha okpu ne mengkema no, shemnyu shempalan, ünyu ünyeilan, kaopalan, nang üyin ngainyihpu jajang japu ne menglak ja. Tenyih noi nang Kahwang phei hipak yepha okkema, ngainyih yan nang jingne jajang japu ne menglak ja. Hatüo hipak teman tangte peipu hatüo pandemic, hatüowa ngainyih ya likeng aoshin phei me, wangpeng aoshin phei me kümlak tao yi ne yok, hüyangpoi nyih japu hatüo shoklak, hatüo shopu nyih nange tailak, menyih tao hangke ngohyangki, tenyih noksa me, tenyih ninok me, üne nang üyin hangke ngoh, hatüo result-a ngainyih hatüo pandemic shoyang phei me nangte ngailak. Tüokhei me jajang japu ne nang hipak taohan, jajang japu ne nang hipak tamyang. Kahwang phei hipak yahyange, hipak ümei shakyange, yanyipu taoyange, taowa tenyih corona peiye liyapoi, taowa tenyih take liyapoi, üyin-a Kahwang phei ngohlak, Kahwange hatüo üjingne peipu opportunity üyong ja she, nange Kahwang phei jinge jepu yahya, jajang japu ne mengme tatam. Hipak mei shakya, moilan-e hüyange nyam yetaipe, mongsang yetaipe hatüo hipak ja, lalipu phei, enjoy ne mengpu phei, Kahwang phei, noksalan phei, nyanao jenaolan phei teman-e noksa me honglipu phei, yoppe kem phei, lokke leipu phei teman-e ülao jingne mong yeshang, ngainyih hangtailak hatüo ne mong yeshangpe, Kahwang phei hipak ya moilan ngohha-o she, moilan te hatüo jaine tamnang. Ni aoshin phei me teman-e next video teman-e gaolak, hüyangpoi teman update ne taimenge. Yoplak ngao me sa i shoyangki jing description ngohnang, yoplak ngao me ke share ne taimengkei, ni teman jai ja jing tai yoppu phei ngohha-o she jaine tamnang, aoshin jaipe moilan te Kahwange moimanlak. Amen.